Oke, selamat sore, ya. Jadi, banyak kejadian, ya, banyak kejadian kehilangan subscribe. Ya, hilang subscribe awak banyak-banyak. Ada yang 50, ada yang 100, ada yang 30. Nah, itu banyak penyebabnya. Tapi sederhana, dari banyak yang alah dicaliak-caliak, itu kebanyakan alun sampai 3 minik, alun sampai waktunyo, alun sampai 2 minik bagai, nyo lah subscribe, subscribe, lonceng, like, sesudah tu baa? Ya, sesudah tu langsung nyo pai, ya. Jadi percuma, jadi itu hanya temporary atau hanya sementaro sajo nyo, ya, sementaro sajo. Jadi ka manga? Jadi jan lupo, kalau ingin subscribe video urang, maka harus miniknyo harus pas, ya. Miniknyo harus ndak buliah sabanta, ndak buliah sabanta. Nah, kalau bisa komen di bawah video. Nah, kalau kito ndak komen di bawah video, jajaknyo ndak ado. Nah, jadi kalau ado komen di bawah video, kalaupun nanti kanai spam, kalaupun sagalo macamnyo, kito bisa mengunjungi, awak bisa kunjungi baliak kawan-kawan kito yang alah hadir di video tu. Kalau nyo unsub, kito sub sajo. Kito subscriber, ya. Kito sub sajonyo. Jadi bisa hubungan itu bisa tajago baliak. Jadi harus waktunyo harus pas. Waktunyo harus, untuk amannyo main 3 minit sajo. 3 minit sajo, atau kalau ado video yang durasinyo di bawah 3 minit, misalnyo nyo 2 minit, nonton video tu sampai habis. Kini ado kan video-video short tu. Video-video short, untuk amannyo nonton video short tu agak satu atau agak duo. Agak ciek dan agak duo. Jadi, buliah aman. Kemudian, tinggalkan jajak di situ, komen. Jan langsung-langsung sajo pai. Tantu iyo, beko nyo unsub, beko lah saling tuduah ajo beko. Padahal itu tamasuak jenis, mungkin ado komen yang hadir, sub balik, kunjungi lagi ya. Itu ndak bisa. Nah, itu dianggap spam tu, diputuih dek itu. Hilang beko surang-surang. Nah, jadi beko, kalau nyo ado komen, saling kunjungi ajo baliak terhadap kawan-kawan yang alah hadir di video awak tu. Jadi, jan sembarang tuduah ajo. Jadi, alun dima-dima, awak lah minta iko, lah iko. Lah bantuak apo se rasonyo? Wah, jadi awak baru kenal kadang-kadang, SS. Padahal SS tu bisa ngicuah juo. Ndak paralu doh, SS tu bisa ngicuah juo. Jadi, perbaiki konten, kemudian perbaiki proses kito untuak sub samo subscriber itu dan loncengnyo. Jadi, jan kito mamparumik-rumik, sanak.